Sahabat YKB, Shalom. Puji syukur kotong bisa jumpa lai dalam acara Mari Kasegar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Kotong perenungan saat ini diambil dari buku Renungan Wasiat Kekal yang judulnya Memotong Salib, berdasarkan Yohanes pasal 16 ayat 25 hingga ayat 33. Ayat renungan ada di ayat 33. Sebelumnya, mari berdoa. Tuhan, Bapa yang ada di dalam surga, Bapa yang berkuasa di dalam kotong pung hidup, berfirmanlah saat ini Tuhan, kotong semua siap untuk mendengarkannya. Amin. Yohanes pasal 16 ayat 33. Semua tu be kas tau sang bosong, supaya di dalam Beta bosong beroleh dame sejahtera. Dalam dunia bosong menderita penganiayaan, tapi kas kuat bosong pung hati. Beta su kas kala dunia. Sodara-sodara, kotong pung tema renungan saat ini memotong salib. Ini perumpamaan yang mau kas ingat sang kotong, supaya di dalam hidup ni kotong harus berani omong dan berani lakukan kebenaran, apapun resikonya. Sebab menjadi murid Kristus itu sonde gampang. Biar nanti orang son suka kotong, mengamo kotong, bahkan kosi buang sang kotong, asal demi kebenaran kotong harus berani. Itu yang Tuhan Yesus bilang, sapa yang mau iko sang Dia harus pikul salib. Bukan potong itu salib ko jadi ringan karena mau aman-aman sa. Sama ke Petrus, tanya sang dia kenal Tuhan Yesus, dia bilang sonde. Waktu Tuhan Yesus bergumul di Taman Getsemani, murid-murid dong ju tidor sono, kas tinggal Tuhan Yesus bergumul sendiri. Nah, dalam dunia ni begitu su. Orang son barani omong yang benar. Su tau itu su kas rugi orang banyak, tutu mata sa. Mau aman, mau nyaman sa. Son mau berkorban. Padahal Tuhan Yesus su berkorban untuk kotong semua dan berikan dame sejahtera. Jadi, kotong ju harus berjuang. Berjuang demi kebenaran dan keadilan, dan supaya Tuhan selalu berkati kotong semua. Karena itu, mari kas kuat kotong pung hati, supaya di tengah-tengah tantangan apapun, kotong berani nyatakan kebenaran. Amin. Mari berdoa. Terima kasih Bapa yang ada dalam surga, kotong sadar bahwa kotong penuh dengan keterbatasan. Kas kuat kotong semua Tuhan, supaya kotong berani nyatakan kebenaran. Amin. Demikian firman Tuhan hari ini. Jangan lupa like, subscribe, dan babagi dengan yang lain. Tuhan memberkati.